Maro setentvcke 5. Momen este sulsoke hecat, ekvnhvlwen ohcemkvtes. Momen likat, en kerrepvlke en yihcakvtes. Momen ecukwv hvwecet emvhayvtes, maket, Puyvfekcv ofv kvncvpakusat en herakes, hvlwe em ohmekketv enaket okv. Hvkihokate en herakes, emvhlvpvtkakvret okv. Eyaskakusate en herakes, yvmv ekvnv enake tvret okv. Fvccetv elvwet ewvnhkakat en herakes, fvcecakvret okv. Merrakate en herakes, merretvn en heckakvret okv. Efeke ofv hvsvthakusat en herakes, Hesaketvmesen hecakvret okv. Herkv hayvlke en herakes, Hesaketvmese en hopuetaken kihocvret okv. Fvccetv vrahkv assehocat en herakes, hvlwe em ohmekketv enaket okv. Cen herakes, holwaken ece opunayecaket, ece assecaket, nak holwake vtekat omvlkvn 'sece ohlaksaket, vc vrahkvn ce kihocaket estomis. Afvckvkes. Afvckvkes, momen ece afvckusakekvs, feketv hvlwe tvlofv cem ocat rakket omekv, matvpomen owalvlke ce homv tate fullvten assecakvtet omekv. Ekvnv em okcvnwv toyatskes. Momis okcvnwv en yekce en sumken omat, naken svpvtecvr haks? Ohhvtvlakat estomeckv toks, vpvlvthoyen, este ohsvpvklvranat tokon omat. Ekvnv en hvyayvke toyatskes. Tvlofv ekvnhvlwen ohlikat vrvnakekos. Momen este kulke kulecet svkerkv elecvn eslicvkekos; momis kulke sohhuerickvn sohhuericvken, cuko vtehkat omvlkvn en hvyayicet omes. Mv omen cen hvyayvke take este ehomvn hvyayekekvs, cem vtotketv take herakan hecet, Cerke take hvlwe likan vrakkuecvkaren. Vhakv monkat owalvlke em punvkv sumecicvranit vlvkit os cv komatskvs. Sumecicvranvyat tokot, momis sohfvcecicvranit vlvkvyet os. Mehenwvn cekicvkikv, sutv ekvnv esyomat sumkeko vtekat, letv cutkus mahat, monkat letv enake cutkus mahat estomaten vhakv ensumkekon emonken omvlkv sohfvckvres. Monkv estimvt o estomet heyv vhakv lopockus mahat hvmkatekan kacet, momen esten mvhayat, hvlwe em ohmekketv ofv cutkus mahan kihocvres; momis estimvt o estomet vfastet, momen este semvhayat, hvlwe em ohmekketv ofv rakken kihocvres. Cekicvkikv, cem fvccetv take nakcokv-hayvlke momen Falvsevlke em fvccetvn emontalekon omat, estomet hvlwe em ohmekketv esceyatskekos. Elecetskvs; momen estimvt o estomet elecat ohfvcce tetaye empenkvlke tares, hofonvlke makvte omen pohatskvtes. Momis vne cekicvkis, estimvt o estomet etecakkvte nake omecice sekon enhomecat ohfvcce tetaye empenkvlke tares; momen estimvt o estomet etecakkvte, Eha perkv toyetskes, kicat en nvkvfte tayan empenkvlke tares; momis estimvt o estomet, Cehoporreneko, makat totkv rakko eceye taye empenkvlke tares. Monkv nake Hesaketvmese emvranetskat altvn svlaketsket, mvn etecakketskvte nake cenrapuecet on vkerricetsken omat, nake emetv altv ehomv wiket ayet, etecakketskate taten tenheriket, rvlahket nake emetv emvs. Cenrvpv lvpkusen etenherkvs, mometske tetaye etepaket vhoyatskat. Monkon omat estofvtes cenrvpv ohfvcecv ehomvn cehuericen, ohfvcecv este-wvnayv enke ofvn cewiken, cuko-yekcvn cepike wites. Mehenwvn cekicis, Estofvn aosseko emonket korena cutkusmahe espoke mahen feketske tvlkusvres. Hoktaretskvs, hofonvlke makvtet omen pohatskvtet os. Momis vne cekicvkis, Estimvt o estomet hokten hecet eyacen omat, efeke ofvn eshoktare hoyvnepes. Momen ceturwv vkvperv celentappuecen omat, ossicet cenkvpvken vwikvs; cena omvlkv estemerkv-hute tvkwihokekon, ena-lvcce hvmkvtekis sumkat min cenheret okv. Momen cenkvperv celentappuecen omat, tacet cenkvpvken vwikvs; cena omvlkv estemerkv-hute tvk wihokekon, cena-lvcce hvmkvtekis sumkat min cenheret okv. Estimvt o estomet ehiwv wiken omat, nakcokv setenkvpvketvn emekvs, mahokvtet os. Momis vne cekicvkis, Estimvt o estomet ehiwv hoktarekofvn wiken omat, hoktarepuecet omes; momen estimvt o estomet wihokat vpayen omat, hoktaret omes. Hvtvm, Hesaketvmese eshocefet fvcceko opunayetskvs, momis Hesaketvmese etemfvccetskat momecvranetskes, hofonvlke makvtet omen pohatskvtet os. Momis vne cekicvkis, Estofvn nake eshocefet opunayetskvs; hvlwe tateu, Hesaketvmese em ohliketv vcaket omekv; momet ekvnv tateu, ele em ohsehoyeckv omekv; Celuslvme tateu, Mekko-rakke em etvlofv omekv.